Chuwo cha Muhubiri muryango wa 5. Dzitsundze wendaho nyumbani kwa Mulungu. Mana baha kungira mumo ili usirikize kuriko kulazha sadaka za azuzu. Mana azuzu k'amamanya kukala manahenda mai. Aza kabila k'udzanena, na usikale na haraka ya kunena neno rorosi mbere za Mulungu. Mulungu a dzulu mulunguni, ela uwe u haha ts'i. Kwa vizho, usikale na maneno manji. Mut'u akikala na shuhuli nyinji, ni kuloha ndoso, na mut'u akikala na maneno manji, ni kunena uzuzu. Upigaho hathi kwa Mulungu, usitoe kurusa, mana Mulungu k'afwahirwa ni azuzu. Ro hathi uriropiga, ruse. Ni baha usipige hathi kamare, kuriko kupiga hathi na k'undarusa. Tsundza ludhimilo, sidze lukakwangiza dambini. Gonya vikabidhi umwambire muhumiki wa Mulungu kukala wahenda kupitiliwa. Kwanoni umutsukize Mulungu na manenogo na kumuhendya anonge kaziyo? Ndoso nyinji na maneno manji, zhosini k'avina mana yoyosi. Ut'u wa mana ni kumwagoha Mulungu. Usidangane ukiona akiya manaonerwa na kulashwa hachi na sheria zao jimbo zima. Kila ariye na cheo a ts'ini za mubomu mungine, na dzulu za ao osi kuna abomu zaidhi. Faidha ya mavuno ga ts'i ni ya at'u osi, hatha muthawali kidza anakuluhira mavuno gago. Ye ahendzaye p'esa k'andathosheka na p'esa, akuluhiraye mali hatha akazipata kidza k'andathosheka. Gago nago k'agana mana yoyosi. Mali ingezekaho, aryadzi nao ni kwangezeka. Vidze ye mwenye mali anapata faidha yani isihokala ko kuilola thuthuthu? Mut'u wa kibaruwa analala utsindzizi wa kutsama, akale adzarya kwa kuha hedu adzahenda kulambalamba thu, ela shaha k'apata utsindzizi kwa ut'u wa malize nyinji. Kidza nidzaona ut'u umwenga ui sana ts'ini ya dzuwa, mut'u kudziikira mali kidza mali iyo kumulumiza mwenye, hedu kuhoha kahi za biashara mbii. Mwisho, mut'u yuyahu ni kukala k'ana kit'u chochosi cha kumurichira hatha mwanawe ariyemuzhala mwenye. Zho arizhombola huhu ndanini mwa mameye, ndizho andizhouya kuko arikombola. K'andadima kwenda hatha na sehemu th'ith'e ya mapatoge ga kazi. Uu nawo ni ut'u ui sana, kukala andauya zho arizhokudza. Vikara andakala adzapata faidha yani kumboza jasho kuinga lupeho? Waishi maishage gosi kahi za kiza na huzuni, waishi na kuhangaika na makongo na k'oro. Bai gaga ndo nirigoona, ut'u udzo kidza uriwo na faidha kwa mudamu ni kurya, kunwa na kufurahia kaziye haha ts'ini ya dzuwa, siku ziryahu ch'ach'e za maisha arigojaliwa ni Mulungu, mana uwo ndo muthalowe. Kila mudamu ariye Mulungu wamup'a uthajiri na mali, na kumujalia wakathi wa kuvifurahia, naashukuru. Kidza avifurahie zho arizhovipata kwa jashore. Kicho ni kigerwa cha Mulungu. Na kwa kukala Mulungu adzamujalia kuishi na furaha, mudamu k'andakala na wasiwasi munji dzulu za maishage mafuti.